สุขสบายดี สวัสดีพี่น้องที่ฮัก วันนี้เฮาอีมาเฮียนแอปกันเกี่ยวกับตงนาสี่ผืน ก็ว่าสี่ตงของพระเจ้าเนาะ ธรรมมาระโกบทที่ 4 ข้อ 26 ถึง 29 ว่าไว้ว่า แผ่นดินของพระเจ้าก็เปรียบเหมือนคนชายคนหนึ่งออกไปหว่านเม็ดพืชนะ หว่านเสร็จแล้วยามมื้อคืนเขาก็กลับไปหลับ มื้อเช้ามาเขาก็ตื่นขึ้นมา เมล็ดพืชนั้นอีใหญ่ยามไหนเขาก็บ่ฮู้ ย้อนว่าแผ่นดินนั้นเฮ็ดหื้อ ก็ว่าเยียะหื้อเมล็ดนั้นใหญ่ขึ้นมา ออกมาเป็นลำต้นเก๊ามันก่อน แล้วก็เป็นฮวง เป็นฮวงออกมา หลังจากนั้นก็ในฮวงนั้นก็มีเม็ดข้าวเต็ม เม็ดข้าวเต็มก็ฮอดฤดูเก็บเกี่ยว มาแผวเขาก็ออกไปเกี่ยวข้าวนั้น อันนี้พระธรรมของพระเจ้าว่าไว้เจ้า ในที่นี้เฮาหันว่าพระเจ้าเป็นผู้เฮ็ดหื้อเม็ดข้าวนั้นใหญ่ หน้าที่ของพระเจ้าก็คือเฮ็ดหื้อต้นข้าวนั้นใหญ่ แต่หน้าที่ของคนเฮา ก็ว่าคนที่หว่าน ผู้ที่หว่านนั้น ก็คือหว่านอย่างเดียว แล้วก็เกี่ยว เมื่อเวลาเก็บเกี่ยวมาแผว มาฮอดเนาะ เฮาบ่ได้เป็นคนเฮ็ดหื้อมันเติบโต คนเฮา มนุษย์คนเฮาเป็นคนหว่าน พระเจ้าเฮ็ดหื้อเติบโต พี่น้องที่ฮัก เฮามาดูตงนาผืนที่หนึ่งกัน ตงนาผืนที่หนึ่งนี่ เป็นตงนาที่พระเจ้าเตรียมไว้แล้ว แปลว่าสัง แปลว่า พระเจ้าฮ้องพี่น้องหื้อไปประกาศกับชนเผ่าสัง อยู่บ้านไหน อยู่ที่ไหน ประเทศสัง อันนั้นแหละเป็นตงนาที่พระเจ้าเตรียมเกียมไว้หื้อกับพี่น้องที่จะไป เป็นตงนาว่างเปล่า ยังบ่มีสังเตอ เมื่อพี่น้องเข้าไปในตงนานั้น พี่น้องอีเจอคนอยู่สองอย่าง คนที่เจื้อกับคนที่บ่เจื้อนะ ถ้าเฮาไปปะ เฮาไปเจอคนที่เจื้อ เฮาเฮ็ดจั่งใด เฮาก็หื้อเขามาเป็นคนงานแอปเฮา ออกไปประกาศแอปเฮา ถ้าเขาบ่ฮู้ เฮาก็อบรมแล้วก็สอนเขาในการประกาศ ในการไปบอกเปิ้นเรื่องของพระเจ้า เขาหาครอบครัวของเขา ใกล้เฮือนเขา เจื้อแล้วว่า เฮาก็ช่วยเขาในการประกาศ สร้างเขา หื้อเขาเป็นคนประกาศเหมือนอย่างเฮา เฮามาเจอคนที่บ่เจื้อ คนที่ยังบ่ฮู้จักพระเจ้าเตอ เฮาอีเฮ็ดแนวไหน ในผืนตงนาที่พระเจ้าเกียมหื้อเฮา เมื่อเฮาไปเจอคนที่บ่เจื้อเตอ เฮาก็เป็นพยาน สักขีพยานเรื่องของพระเจ้า หื้อกับเขา เฮาก็ไปเลาะเสาะหาคนที่พระเจ้าเตรียมไว้ คนที่เปิดใจรับพระคำของพระเจ้าเนาะ ธรรมมาระโกบทที่ 1 ข้อ 17 บอกว่า องค์เจ้าเยซูบอกว่า โตยก้นเฮามา แล้วเฮาอีแต่งตั้งเจ้า หื้อหาคนเหมือนอย่างกับหาปลา พี่น้อง พระเจ้าฮ้องเฮากู้คน หื้อออกไปเป็นคนงานของพระเจ้า ไปยังตงนาตงที่หนึ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เฮา เดี๋ยวนี้เฮามาต้องดูตงนาผืนที่สอง ผืนที่สองนี่เป็นตงนาหว่าน หว่านก็คือเป็นตงนาที่ประกาศคำของพระเจ้าที่เฮ็ดต่อๆ กันไปได้ เฮาอีหว่านสังในตงนานี่ เมื่อเฮาเข้าไปในตงนาที่พระเจ้าเกียมไว้ให้เฮาแล้ว เตรียมไว้ให้เฮาแล้ว เฮาหว่านสัง เอาสังมาหว่าน หว่านกำของพระเจ้า หว่านคำพยาน หว่านเรื่องของพระเจ้า บ่ว่าจะเป็นสามวงกลมกา เรื่องสั้นกา ก็ว่าเรื่องในพระธรรมคัมภีร์ เฮาก็แบ่งปันคำของพระเจ้าเอาบอกเปิ้นเนาะ บ่ใจ้ว่าเอาอย่างอื่นมาหว่าน บ่ใจ้ว่าเอาเงิน เอาคำ เอาของมาหว่านหื้อเปิ้นมาเจื้อในพระเจ้า บ่ใจ้ ในตงนานี้เฮาต้องหว่านกำคำของพระเจ้า บ่ว่าจะเป็นเฮาออกไปหาเขา บ่ว่าจะเป็นทาง เฟซบุ๊กกา บ่ว่าจะเป็นทางวิทยุกา บ่ว่าจะเป็นหลายๆ ช่องทางที่เฮาจะหว่าน สิ่งที่หว่านต้องเป็นเรื่องหรือว่าเป็นกำของพระเจ้า ถ้าเฮามาดูตงนาผืนที่สาม เมื่อเฮาหว่านเมล็ดลงในตงนาที่พระเจ้าเตรียมให้เฮาแล้ว หว่านคำของพระเจ้า เมล็ดนั้น พระเจ้าก็เฮ็ดให้มัน เติบใหญ่ขึ้น เมื่อเติบใหญ่ขึ้น มีผู้เจื้อ มีผู้ได้ยินแล้วเขาต้อนรับ เฮาก็มาสร้างมาแปลงลูกศิษย์สาวกของพระเจ้ากัน ตงนานี้นะ เมื่อมีคนเจื้อ เปิดรับพระคำของพระเจ้าแล้ว เฮาก็สอนเขา สอนบ่ว่าจะเป็นสอนเรื่องสั้น ๆ เรื่องพระเจ้าจนถึงเรื่องพระเยซูกลับมาเตื้อที่สอง ใช้เวลา 3 วัน 4 วัน 5 วันกาเนาะ อันนี้สั้นๆ หื้อเขาได้เข้าใจว่าเขาเจื้อสังนะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องตามลำดับ 40 เรื่อง เรื่องการกดขี่ข่มเหง ก็ว่าคำสั่งของพระเยซู เนาะ อันนี้เป็นสอนระยะสั้นๆ หื้อเขาได้เข้าใจว่าเขาเจื้อสัง เมื่อเขามีความเจื้อแล้ว แล้วก็แถมอันหนึ่ง เขาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเจ้าก็ต้องเติบใหญ่กินข้าวกู้วันกู้วันเนาะ เฮาก็มีบทเรียนสอนแบบยาวๆ เวลายาวๆ เนาะ บ่ว่าจะเป็นชีวิตสาวกกานะ คำอุปมา คำสมเทียบเปรียบเทียบของพระเจ้าเยซูกา ก็ว่าการอัศจรรย์ของพระเจ้าเยซู ก็ว่าสังอื่นๆ ในธรรมของพระเจ้า เขาก็สอนแบบยาว ใช้เวลาเนาะ หึงแล้วก็ดนเนาะ อันนั้นคือตรงนา ตรงที่สาม พี่น้อง สิ่งที่เฮาสอน เฮาแบ่งปันหื้อเขา อันนี้สำคัญ เฮาต้องแบ่งต้องสอนหื้อเขา เอาเฮ็ดต่อได้ ฟังแล้วเข้าใจ ในที่นี้เฮาอีใจ้เรื่องเล่า ในการเล่าเรื่อง ในการสร้างลูกศิษย์ของพระเจ้า ย้อนว่าในธรรม 2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อ 2 เปาโลบอกกับทิโมธีว่า คือเอาคำสอนของเฮา ที่เฮาสอนหื้อสูนี่ต่อหน้าคนที่สัตย์ซื่อทั้งหลาย เอาไปสอนต่อ เพื่อเขาจะไปสอนต่อคนอื่นๆ ได้ เป็นสี่รุ่นพี่น้อง พระเจ้าหื้อเฮาสร้างสาวก ก็ว่าสร้างลูกศิษย์ เพื่อที่เขาจะเอาไปสอนต่อได้ เอาไปเฮ็ดต่อได้ มันจะว่าสอนอันยากๆ แล้วเขาเอาไปมันได้ อันนั้นมันก็ยากที่เขาอีไปเฮ็ดต่อไปเนี่ยต่อได้เนาะ จังก็ตามที่เฮาสอนเขา เฮาต้องฝึกหื้อเขาเฮ็ดตามได้โดย เฮามาดูตรงนาผืนที่สี่ ตรงที่สี่ ตรงนาที่มีผู้เชื่อเกิดขึ้นแล้ว หลายๆ คน เดี๋ยวนี้มีผู้เชื่อเกิดขึ้น เขาก็เอามาจับมามัดรวมกัน เป็นโบสถ์เป็นจองเป็นคริสตจักรของพระเจ้า อันนั้นคือเป็นหัวใจของพระเยซู โบสถ์จองเป็นเจ้าสาว ของพระเจ้าเยซู อันนั้นคือพระเจ้าเยซูใคร่หื้อมีจะนั้น มีบ้านหนึ่ง หมู่บ้านหนึ่ง มีผู้เชื่อเกิดขึ้นแล้ว ตรงนาที่พระเจ้าของเขานะ เมื่อเขามีผู้เชื่อเกิดขึ้นแล้ว สองสามคนขึ้นไป เขาก็มัดรวมเขาหื้อเป็นโบสถ์จองของพระเจ้า คือเขารวมตัวกันนมัสการสู่ต้อง เฮ็ดที่พระเจ้าเยซูสั่ง เขาก็มีบทเรียนในผืนนาตรงที่สี่นี่ มันว่าอีเป็นบทเรียนเกี่ยวกับคริสตจักร ก็ว่าโบสถ์จองเนาะ โบสถ์จองมีสัง เป็นจะไหนโบสถ์จอง อันไหนฮ้องว่าโบสถ์ อันไหนฮ้องว่าผู้เชื่อเนาะ เขาก็เรียนบทเรียนนี่ สอนกู้สิ่งกู้อย่างที่พระเจ้าเยซูหื้อเขา แล้วเขาสอนต่อเพื่อที่จะให้เขาเป็นโบสถ์เป็นจองเป็นคริสตจักรของพระเจ้า นะ ในผืนนาผืนที่สี่นี่ แบบอย่างของโบสถ์ของจองก็มีอยู่ในธรรมกิจการบทที่ 2 ข้อ 37 ถึง 41 เนาะ เมื่อมีผู้เชื่อเกิดขึ้นแล้ว เมื่อมีคนกลับใจแล้ว เขาก็รวมตัวกันอธิษฐาน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หักขนมปังกินข้าวจี่ คิดถึงหาพระเจ้าเยซู แล้วก็ ฮักแพงกัน แล้วก็ออกไปประกาศเรื่องของพระเจ้า อันนี้คือผืนนาผืนที่สี่ที่ผู้คนในคริสตจักรในโบสถ์ในจองเขาออกไปเฮ็ดแบบกันได้ ออกไปเฮ็ดตามกันได้ ตรงนาผืนที่สี่นี่ ก็ต้องเป็นตรงนาคริสตจักร ก็ว่าโบสถ์จองตี้เฮ็ดต่อๆ กันได้ โบสถ์ของเฮา คริสตจักรของเฮา จองของเฮา อีต้องเกิดลูก มันใจ้ว่าเป็นหมัน มาเป็นโบสถ์รวมกันเป็นโบสถ์เป็นจองของพระเจ้าแล้ว เป็นหมันบ่เกิดลูก มันใจ้ เมื่อเขามีตรงนาผืนที่สี่เป็นโบสถ์เป็นจองของพระเจ้าแล้ว เขาต้องเกิดลูก เฮาต้องออกไป กันนี้ก็มีผู้นำเกิดขึ้นในโบสถ์ในจองเฮา คนอีออกไปประกาศก็มีขึ้นมาแถม เฮาต้องสร้างให้เขาเป็นผู้นำออกไป เพื่อเขาอีออกไปหาตรงนาอันใหม่ที่พระเจ้าเกียมให้เขาออกไป สร้างคนในโบสถ์ในจองของเฮาให้เป็นผู้นำต่อๆ กันไป อันนี้ก็คือ ผืนนาผืนที่ห้า มันพดออกมาเนาะ จากผืนนาผืนที่สี่ ย้อนว่ามันบ่ได้จบเต้านั้น มีสี่ผืน เมื่อมีโบสถ์จองขึ้นมาแล้ว ผู้นำก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นมา คนออกไปประกาศก็เกิดขึ้นมาแถม เขาก็ออกไปหาพื้นที่ใหม่แถม แล้วก็เฮ็ดวนไปจะนี่แถม พี่น้อง เขาสร้างผู้นำขึ้นมา คือเขาเป็นผู้นำที่เชื่อฟังกำพระเจ้า มันใจ้ว่าเขาไปแต่งตั้ง เออ เขาเอาคนนี้เนอ คนนี้เนอ คนนี้เนอ เป็นผู้นำ มันใจ้ เขาเอาพระคำของพระเจ้า เอาปันให้เขา แล้วเขาอีเติบใหญ่ขึ้นมา มีใจของพระเจ้าในการออกไปประกาศ ออกไปบอกเปิ้นเรื่องของพระเจ้า แล้วก็แถมอันหนึ่ง อันตังลุ่มนั่น ในวิธีการตึงหมด ผืนนาที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า เป็นผืนนาที่เฮ็ดต่อๆ กันได้ เขามาเฮ็ดหื้อมันยาก ที่หื้อคนนี้คนนั้นเฮ็ดบ่ได้ คนพิเศษเต้านั้น มันใจ้ ไผก็ตามที่มีใจของพระเจ้าก็เฮ็ดได้เนาะ แล้วก็มันก็ยังมีคนตี้ต๋ายเกิดขึ้นได้ในวิธีการกระบวนการนี้ บางคนก็ถูกกดขี่ข่มเหง ถูกเจ้าหน้าตี้ ถูกเจ้านาย จับยับไปจ๋นเถิงขั้นชีวิตต๋ายพร้อมก็มี แต่ว่าเมื่อมีการต๋ายเกิดขึ้น ก็มีผู้เชื่อเกิดขึ้นได้ พระธรรมของพระเจ้าก็บอกไว้ว่า ถ้าเมล็ดหนึ่งบ่ต๋ายไป มันก็บ่งอกใหญ่ขึ้นมา บางคนก็ต้องมีความกล้าหาญถึงความต๋ายเพื่อที่จะหื้อคริสตจักรได้เติบใหญ่ขึ้นมา อันนั้นก็มี แต่บางคนก็ต๋ายไป ฝ่ายร่างกายนี่ต๋ายไป หรือว่าปะถิ่มความเชื่อไปก็มีอยู่เนาะ อันนี้แหละเป็นผืนนา ตรงนาของพระเจ้า เวลาเฮาเข้าไปในแต่ละตี้แต่ละตี้ ตรงนาของพี่น้องเดี๋ยวนี้ อยู่ตังไหน อยู่อันไหน เป็นตรงนาอันตี้เต้าใด